Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ka daana, daana ja, daana gba ja, kina damle, kala kitenge. Donc, dan dona kido do France da, ya French da, dona kina do English da. Lele dona kina ga sir palam da, kala da. Dana, ala go da, binjiri da. Dee, mina, dee, ina, kwe, danake wee, wee, dee, wee, chinyi bidana de, botondo su wee, dee, no, botondo su wee, dee, ina, donc, bide tomole. Abule, tana abulu, duka sona de la date abonné, buka di tira jeli, bagana. Iso kpazi dede kunmin. Ma ba mi se biyo, insha Allah. Insha Allah, mina doctor Isaka Wuru Jire, min balanko, kunu, tim de kunu bile. Zamiyo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.